A chathraiche, a mhnathan 's a dhaoine uaisle. An-diugh, tha sinne a' dol a dhearbhadh dhuibhse gur e fìor amaideas a th' ann a bhith a' cosg ùine agus airgid air fasan. Tha fasan faoin agus frionasach, 's tha eadar-dhealachadh mòr eadar stoidhle agus fasan. An aon eadar-dhealachadh 's a tha eadar ciall agus caoch. Nuair a chuala sinne am moladh mu fhasan an toiseach, 's e aodach a' chiad rud a thàinig a-steach oirnn. Ach tha e tòrr mòr nas fharsainge na sin nuair a smaoinicheas tu air rudan eile a bha fasanta aig àm air choreigin. Drugaichean, smocadh agus leapannan grèine. Chan urrainn do dhuine le chiall 's le mhothachadh a ràdh nach eil e amaideach ùine agus airgead a chosg air cuid de rudan a tha cho millteach is fiù 's marbhtach ri fasan. Cha tèid sinn às àicheadh gu bheil toileachas agus tarraing ann am fasan gu ìre. 'S ann aig pòcaidean ar pàrantan a tha fios is faireachdainn. Seall, bha duine air Carrach, Coinneach Mòr, a dedicated follower of fashion, mar a thuirt na Kinks. Uill, 's e tha aig Coinneach ach stoidhle dha fhèin. Bidh daoine ag ràdh gur e duine an t-aodach. Chan e. 'S e tha cunntais ach an duine a tha am broinn an aodach. 'S e a' cheist, dè th' ann am fasan? Nach e Oscar Wilde a thuirt, "Fashion is a form of ugliness so intolerable that we must alter it every 6 months." Leis sin, bha e a' ciallachadh dà rud, a bhith a' leantainn atharraichean ann an aodach, sgeadachadh agus cleachdaidhean gun sgur, agus gum biodh an rud a tha fasanta an-diugh na chùis-mhagaidh a-màireach. Thoiribh sùil air dealbhan pòsaidh bho na 70an 's na 80an. Chì sibh cruach de churls agus gualainnean mòra air na boireannaich agus coilearan biastail, flares agus taidh mar chiopair air na fir. Seallaibh air prògraman bhon àm sin agus tha nochdadh air BBC Alba a-rithist agus beachdaichibh, am b' fhiach na fasanan sin ùine agus airgead a chosg orra? Chì sibh fasan gu leòr air 'S e Ur Beatha, ach glè bheag de stoidhle. Mar as fheàrr a tha daoine dheth, 's ann as luaithe a tha fasan ag atharrachadh agus cosgais a' sìor èirigh. Nuair a thig crìonadh, chan eil e cho furasta fasan a leigeil seachad, tha e mar a h-uile droga eile. Tha suidheachadh economy Bhreatainn agus gu dearbh na Roinn Eòrpa air leth cugallach an-dràsta. Le fiachan uabhasach air a' mhòr-chuid agus dì-obrach agus cion airgid bitheanta, bu chòir gum biodh rudan tòrr nas ciallaiche aig daoine ri dhèanamh len cuid ùine agus airgid na bhith nan tràillean aig fasan. Tha daoine òga gu h-àraidh buailteach a bhith leantainn ìomhaighean fuadain fasan a chaidh a chruthachadh dhaibh. Mar as trice, tha na h-ìomhaighean seo gun bhrìgh 's gun loinn. Smaoinich air Emos no Neds, gan dochann fhèin no daoine eile. Sin pàirt den fhasan. Tha a bhith toirt taic dha na truaghain seo no dhan fheadhainn air a bheil iad a' dèanamh cron, a' cosg ùine agus airgead gu leòr dha na seirbheisean sòisealta. Tha fasan a' cur uallach is cosgais air pàrantan a thaobh aodaich, fònaichean, uidheaman coimpiutaireachd is dèideagan. Tha brand a' cur prìs piullag aodaich an àirde gu mòr, le cuid dhiubh air an ainmeachadh airson a bhith connspaideach. Dè eile a dh'fhàg FCUK againn mar bhrand? Dè an ciall a th' ann do phàiste leithid Suri Cruise, làrach-lìn fasan a bhith aice i fhèin nuair nach eil i ach 5 bliadhna a dh'aois? 'S e fìor dhroch eisimpleir a tha seo, agus tha e a' dèanamh cron sgriosail air cloinnean òga agus air pàrantan a tha cho gòrach 's gu bheil iad gam brosnachadh. 'S e daoine lag nam beachd, furasta an toirt a thaobh, agus nach eil cho comasach air a bhith pàigheadh an t-slighe as buailtiche a bhith a' leantainn fasan gòrach. Nach fhaic thu sin gu math tric air prògraman mar The Only Way is Essex agus Made in Chelsea. Tha cuid de na boireannaich a' cosg fortan agus dara leth am beatha gan dolaigeadh fhèin, a' cur stuthan air an craiceann airson an cumail òg, agus an uair sin a' laighe air leabaidh grèine. An ceann beagan bhliadhnaichean, bidh iad air an tiormachadh mar seann phrùn agus a' fulang le aillse craicinn. Chì thu na fireannaich a' falbh le drathais suas gu 'n imleag agus bonn am briogais sìos mun tòin. Abair sealladh. Mas e sin fasan, teann leis. Chan eil càil air an t-saoghal a tha cho frionasach ri fasan. Tha e ag atharrachadh gun sgur. Carson? Tha, a chionn 's gur e rud gun stèidh, gun bhrìgh a th' ann. 'S e a tha air a chùl ach gnìomhachasan a' feuchainn ris na 's urrainn de dh'airgead a dhèanamh le bhith a' toirt buaidh air daoine òga. Seall mar a tha na milleanan notaichean, saic-eòlaichean agus eile gan cleachdadh gus sanasan fasain a dhealbh a bheir air daoine an cuid airgid a chosg air rudan mar aodach, broinn thaighean, càraichean no am fòn-làimhe as ùire. Chan eil fiù 's fòn-làimhe fhèin trendy an-diugh. Feumaidh tu BlackBerry no iPad airson a bhith fasanta. Cò mheud duine a chuir seachad ùine gun chiall agus a chosg fada a bharrachd 's bu chòir dhaibh ag atharrachadh an dachaighean air sgàth 's na chunnaic iad air Grand Designs no 60 Minute Makeover? Ceannaichidh gu leòr àirneis taighe airson a bhith fasanta, 's gun aca ri sgillinn ruadh a phàigheadh airson bliadhna no 's dòcha dhà. Cò thuirt riutha gum bi an slàinte no an obair aca an ceann na h-ùine sin? Mura bi, bidh an àirneis a-mach à fasan 's gun dòigh aca pàigheadh. Crìochnaichidh mi leis an seo. Tha barrachd dhaoine a' cur às dhaibh fhèin mu àm na Nollaig air sgàth uallach is fiachan fasain. Ma tha dearbhadh a dhìth oirbh nach bu chòir a bhith cosg uiread de dh'ùine, de dh'airgead air fasan, seo agaibh e. Tapadh leibh.